E Tavua, o au Sisa Bevu Rekadroka. A cauravou ni Tavua, a dau taleitaka na varogo ena Bula FM. Naba dua ena sere. Bula, na yacaqu o Ilimo, au dau taleitaka na FM, e na vau sa set sara tu ga na Bula FM. Bula, au Joseba ni Valu, au gone ni Kadavu, mai Makuisa, au vatikotiko i Nasinu, au dau taleitaka valevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Ko Lori mai na gagi ni suka Labasa. Tou dau taleitaka na Bula FM. Naba dua na sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakadeitaki ni sega ni dua na pasidia e vodo tiko ena waqa na MV Sullivan, ka sa mai lutu dromu volekata na wavu levu e Suva ena yakavi nikua. E a soko tiko na waqa oqo ena ilakolako ki na Vualiku ena gauna e lutu sobu kina. Ia ni oti e dua na aua, e sa lutu dromu vakadua. Era laki veivueti mai na waqa lalai kei na waqa ni mataivalu e wai vei ira na kai mua, ka ra lewe 27 taucoko na kedra iwiliwili. Namaki me na qai dua tiko na ivakamacala mai vua na itaukei ni waqa oqo. Sega ni marautaka na Fiji Human Rights Commission ena cakacaka ni veimoku ka ra vakaitavi kina na tabana ni ovisa. Vakadeitaka na iliuliu ni matabose o Justice Muhammad Ajmir ni ra sa yalataka na tabacakacaka ni ovisa mai na mua i ra ni noda vanua, ni na sega ni na vakayacori na ivalavala kaukauwa ena gauna era na qaravi itavi kina. Ia e sega ni vaka kina ni mai laurai na veimoku e caka vei Rajesh Singh, na itaukei ni sitoa ni mona livaliva mai Lautoka. Tukuna na komisina vakatawa ni ovisa o Brigadier General Sitiveni Qiliho ni sa vakayacori tiko na veivaqaqai, ia ena sega ni tauri vakamamada na veika e mai yaco ena vuku ni tikina oqo. E mai vakayacori na bose ni Fiji Chamber of Commerce ena bogi e nanoa e Suva, ka veitalanoataki kina na ituvatuva ilavo ni matanitu ni 2016. E laurai ni levu na dau ni bisinisi era marautaka na veika e tuvai tu ena ituvatuva, ka so era sega ni marautaka. Ki na qito, ena sega ni lewena na timi ni rakavi lewe vitu o Emori Waqa ena sotasota e rua ni Dubai kei na Cape Town Sevens ena vula mai oqo. E sa mai vakadeitaki ni o Waqa e sa matataka oti na timi ni Sri Lanka ena qito lewe vitu kei na 15, ka oqo e tarovi koya mai me matataka tale e dua na timi ni vanua e vuravura. Sa na veisosomitaki vei Waqa o Alivereti Veitokani, na cauravou ka dau qito tiko ena timi ni Nadroga. Na sotasota ni Dubai Sevens ena tekivu ena siga Vakaraubuka ena macawa mai oqo, ka na rawa ni saravi ena FBC TV. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka, o yau Fabian Seitama mai Waqadra, Nadi. Au vavinaka valevu na nodratou veiqaravi na Radio Fiji One, na nodratou dau veiqaravi daumaka ena Viti. Na yacaqu o Tilaila Rakuqica, au vakatikitiko mai Lomaloma. Dau rogo vinaka vei au na Domo i Tisatere, na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.